အစှၤအချ့ကွၢ်ဒဲးလီၤ. 2024 န့ၣ် လါအီးကၠၢ် 27 သၢ မုၢ်ကနံၤယၤ စဲပြၣ်မိၢ်လဖး ယကရၤလီၤအံၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်လီၤ. စဲပြၣ်ခိၣ်တၢ်နီၣ်ဘိ သုးခီၣ်စဲၣ်ခွဲခါစူၤလိာ် စူဝဲဃုအကၠီ မူဝဲဒီးပၢ် သၢခါကပၤ ဘၣ်ထဲးသံနီၣ်ဂ့ၤ နံၣ်ယဲၢ်လၢယဲၢ်နီၣ်ဘိ ထံခါကျိၣ်ဖနဲ စပိစလိလဖးလကးဘၣ် ထံခါပၢၢ် ထုးထၢၣ်ဖနဲလဖးသံမွဲ လၢၡါထဲးနီၣ်ဂ့ၤ ခါတူၢ်လၢ်ပၢၢ်ဆၢလဝ် ချၢၣ်လွဲထူခရံာ် မူဝဲဒီးပၢ် သုးခီၣ်စဲၣ်သုးဒဲး KNLA သုးသံ စဒုးစံးအကဲးဆၢတၢ် သုးခီၣ်စဲၣ်ခွဲခါစူၤလိာ် မူဝဲဒီးပၢ် စူဝဲဃုအကၠီ သၢခါကပၤသံဂ့ၤ ထပှ့ၤကပၤ စမါလိာ်ပူၤယဲၢ်ဂၤဒဲး လၢဝဲပူၤကဂၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲၣ်သိး သၢခါကၠီကဖျိးမွဲ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲၣ်နီၣ်ဂ့ၤ လါအီးကၠၢ် 26 သၢ KNU စဲပြၣ်အီၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲသုးခီၣ်စဲၣ်သုးမုၢ်ယီၤ ယွံလၢထံပူၤခၢၣ်စးသံဂ့ၤ လၢဝဲပူၤသံအီၤ အလၢတဝၢ်လဖးအီၤ စထိၣ်စူၤအီၤသိး ခွဲခါစူၤ စူဝဲနီၣ်ဂ့ၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. 2024 န့ၣ် လါအီးကၠၢ် 17 သၢ ထီၣ်စူၤလိာ် 19 သၢ သၢသၢအဖၢ လၢဖၠူဝဲမုၢ်ထၢၣ်လံထိး တဝၢ်အနဲၣ်သုးခီၣ်စဲၣ်န့ၣ် KNLA သုးမုၢ်သံ စဒုးစံးအကဲးဆၢဂ့ၤနီၣ် သုးခီၣ်စဲၣ်သုးမုၢ် ခမရ 439 သုးမုၢ်ယီၤလၢ ကိအ့လံထိးတဝၢ် ကိအ့မုၢ်နုာ်တဝၢ် ကိအ့မုၢ်ထၢၣ်တဝၢ် စဲကိတဝၢ် စ့တဲကိတဝၢ်ဒဲး သဘ့ၣ်ခ့တဝၢ်လဖးအီၤ စထိၣ်စူၤအီၤအသိး ခွဲခါစူၤ စူဝဲဃုသံအခါ လၢဝဲတဝၢ်ပူၤသံအီၤ လၢတဝၢ်ပၢၢ် လၢဘၢၣ်လၢဘၣ်တၢ် ဘၣ်ဆဲးဖးထၢၣ်တဝၢ်နီၣ်လီၤ. စဒုးစံးအကဲးဆၢနီၣ်အကၠီ အ့ဘ့ၣ်သၣ်တဝၢ် တဝၢ်သၢခါကၠီဖၢခိၣ် သုးခီၣ်စဲၣ်စူဝဲမ့ၢ်ဖီၣ်လၢထံဖီၣ်ဆၢတၢ် သၢခါကပၤ ဘၣ်ထဲးအခိၣ်ကူဂ့ၤ လ့ထိးပၠဲဝဲဒၣ်လၢ ဝဲဖၢၣ်ဆၣ်ဆၣ်ဂ့ၤအထီၣ် သံထဲးဂ့ၤ ထပှ့ၤကပၤနီၣ်ဘိ ဂီၤဖိးဘၣ်ထဲးဒဲး တဝၢ်ပူၤကဂၤနီၣ်မွဲ ဂီၤဖိးဘၣ်ထဲးဖျါနီၣ်အဂ့ၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ထီၣ်ကိၣ်နီၣ် လါအီးကၠၢ် 21 သၢနီၣ် သုးခီၣ်စဲၣ်သုးမုၢ် ခမရ 599 သုးမုၢ်နီၣ် 120 မမ စူဝဲဃုဒဲး ခွဲခါစူၤလိာ် ကၠိနီတဝၢ်ဖၢအခါ လၢထံဖီၣ်ဆၢလၢ စမါလိာ်ကၠီဖၢဂ့ၤ စမါလိာ်ခွါသၢဂၤ စမါလိာ်မုၢ်နံၤဂၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲၣ်ကၠီနီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲခါတူၢ်လၢ်ပၢၢ်ဆၢလဝ် သုးမုၢ်ခိၣ်စဲၣ်သၢလဝ်ယီၤ ကိးနံၤဒဲး စဒုးစံးအကဲးနီၣ်အဂ့ၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. ထံခါပၢၢ်ထီၣ်ဒဲး ထံယဲၢ်ခါငဲၢ်ထီၣ်အနံၣ်သံ ဂဲၤထၢၣ်ဂ့ၤနီၣ် ထံခါဖနဲလဖးဒဲး ထံခါကျိၣ်ဖနဲလဖးသံ ဂဲၤလၢၡါဂ့ၤ အီၣ်လၢအ့ၣ်နီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢထံခါပၢၢ်ဖနဲလဖးယီၤ ဖနဲလိလဖး အနံၣ်ဂဲၤထၢၣ်ဝဲအကၠီ ထုးထၢၣ်စဲလဖး ဘၣ်အီၣ်ပထိဂ့ၤ ထံခါကျိၣ်အီၤ ဖနဲစပိစလိလဖးသံယီၤမွဲ အဂဲၤအမံၤမံၤအကၠီ ဖဒိၣ်ဖဲဒဲး ဖနဲလၢလဖးအီၤ စပိစလိလဖးယီၤ လၢၡါထဲး အီၣ်လၢအ့ၣ်နီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဘိယီၤထီၣ်နီၣ်ဘိ ပအၣ်သူလဖး လၢၡါဆၢသိး သုးခီၣ်စဲၣ်နီၣ် အဝ့ၢ်ထီၣ်နဲၣ်ထၢၣ်အနံၣ်သိး ဘၣ်အၣ်စၢ်လၢဝ့ၢ်မွဲ သူလဖးကန့ၢ်အဂၤနီၣ် ထုးထၢၣ်န့ၢ်သူလ့ဘျၢလဖး ဘၣ်မၤဂီၤမး သူယီၤထုးထၢၣ်န့ၢ်နီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. ထံခါပၢၢ် စအၣ်စၣ်အီၤဖနဲ စဖ့ၣ်စမါလဖးနီၣ်ဘိ ပအၣ်သူ အနံၣ်ဂဲၤထၢၣ်အကၠီ စအၣ်စ့အၣ်ကူလဖးအနံၣ်မွဲ ဂဲၤထၢၣ်ဂ့ၤ ပၡါအၣ်န့ၢ်သူကူလဖး ထုးထၢၣ်စဲလၢအီၣ်လၢဘၣ်သိး အၣ်စၣ်လၢမွဲလန့ၢ်ဘၣ်အကၠီ အၣ်စၣ်လၢစအၣ်စၣ်အီၤဖနဲပူၤလဂၤလၢအသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ထီၣ်ကိၣ်နီၣ် ထံယဲၢ်ခါငဲၢ်ထီၣ်အနံၣ် အၣ်လဲစဲဒဲး ဖနဲလီၢ်စကၢ်စဂဲၤအကၠီ အဂုၤအဂၤ စအၣ်စၣ်အီၤ စဖနဲစပိစလိလဖး ထုးထၢၣ်ဝဲလၢၡါနီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. သုးခီၣ်စဲၣ်နီၣ် ဖနဲလဖးယီၤ လဲစံဖဒိၣ်သိး သိးနီၣ်လၢဝ့ၢ်လၢနၢ် ကတိၤထဲးထံယဲၢ်ခါငဲၢ်ထီၣ်ယီၤ ဘၣ်မၤလၢၡါဝ့ၢ်အကၠီလီၤဝ့ၢ်ဂ့ၤ ထံခါကျိၣ်ဖနဲစပိစလိလဖးအဂၤ ခွဲးလၢထါအ့ၣ် လဲစံအီၤအ့ၣ်တၢ် ဖနဲစပိစလိလဖးလၢၡါနီၣ်အဂ့ၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ကိၣ်နီၣ် နီၣ်လၢပနီၣ်လၢအီၣ်ဘၣ် ဖနဲထၢၣ်ကၤ စဖ့ၣ်စမါလဖး ကမၤလၢၡါဝ့ၢ်ဂ့ၤ ထံခါပၢၢ် စဲရိၤစဖ့ၣ်စမါ ကအီၣ်တၢၣ်ထၢၣ်အဂၤ ထံခါကျိၣ်ဖနဲသုးစဲလဖးပၢၢ် အခီၣ်ထၢၣ်လဖးယီၤ ကအန့ၢ်အအါအဂၤလိၤနီၣ်အကၠီ သုးခီၣ်စဲၣ်ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤထီၣ်ဝဲဒဲးနီၣ်လီၤ. အဖီခွဲးန့ၣ် 2022 2023 န့ၣ်ဖဲ နီၣ်လၢတနီၣ်လၢအီၣ်ဘၣ် မိၢ်ရၢ အစဲး ကလး 395 ဒဲး အဃွံဘံၣ်လံယဲၢ် 200 ဘျဲၣ် ဖီၣ်န့ၢ်ဝဲအကၠီ သုးခီၣ်စဲၣ် မၤဒုးစဲ နီၣ်လၢတနီၣ် စဖနဲထၢၣ်ကၤ ခဲကိးကဲနၣ်ကမံးတံာ်အီၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ.